भारत माता की, भारत माता की। BJP, BJP. Tini Kangrai ADC village wo keha Narendra Modi ni bkha ni kau khnama panda ong ha, abo panda ni mmung khe Mann Ki Baat hing ou. Tini aro Mann Ki Baat program wo tini brouh gbang khe Kangrai bisi manang wo brouh rza douh thaoh ya tini aro brouh phai ye khnaphai ha Narendra Modi ni Mann Ki Baat program wo. Tini aro wo tini Hojagri bsamung pho no tini aro phnuh ha bo Mann Ki Baat program wo. Hing khe tini aro maising anai Kanchanpur Mondol Secretary Bromnang Bimanjoy Reang, Jonojati Morcha State GS, hing khe Sopon Rai Reang, hing khe abo ni loge tongphi Kanchanpur Mondol President, ex President Gautam Chandra Rai, hing khe Jonojati Morcha Secretary Kanchanpur ni ong ye Projes Reang, hing khe tini aro para ni Dol Chorai Reang. Mami hing khe chini bo ye chung no rinai le spo. Hing khe sorkar ni khui ye bo Tripura ni bagra ong ye tongnai rao ni khui le, tre le keha no pho phaimai ye ma tong ya. Mami, ang je asuh gure ye asuh bosor tang ye phaimo, ang jai ni bsaoh mai ye, ang simo ni bo panda ong ni. Mami, aini keha bipod ong khe ang thang sa naima. Zaga gurui, nung sa le samai ou, kintu nung no dei nangkhruhmai ya. Phaing kroi, abo no chung directly mpha ni thing yo, mma ni thing yo chung sa khe, abo nung bsa kah khe, kahrao le ma chá ou hing di. Ang thang sa khnari khe, thai chin thing yo thaiha le aini kau ma tui nai. Are hing ye ang khe choung ni, aini bektigoto ang choungmo. Abo mo ye chung naiha, party, akhe party le thanngmo phai yo, bo to chole tongnai. Abo cholemo ni bsing no chung si ya le nang mi. Chini panda wo, chini Kangrai yo, ba khe khe, mtui rima party yo chung tong khe, chini panda wo ham panda chung mai nai. Chung tong khe se, chung saing khe se chung no ri ya le, chung saing ya le, keha pho nung no hing la di hing le yaphaih nai kroi. Abo mi being chung no offer ri tong phuh wo, chung abo offer no yachaoh bai ya kheba, chini panda wo kma la. Abo mi chung takhu rao, chung khlai nai rana, buskang ADC election wo tongnai, boro pho chung yakung thangha, kau thangha khe, chung joto chu kau ba khe tong khe, chini voter isa potro wo chung nai ye, being bai chung no si ya khe se, ang Sundar pha no pho khathoi ou, nung pha tre no pho khathoi ou. Abo khathoi deingmo, dei lama deingmo se, chini panda wo chung saingma thomai nai. Aye khe chung saing pho chini thing le bukcha ong nai.